'Iorana kōrua ta'ato'a, e te hua'ai o te kāiŋa. La unidad de este año habla de los 'Āriŋa Ora o te Tupuna. 'Āriŋa Ora o te Tupuna he mōai. Cada nivel tiene su historia que se va a mostrar el Mahana o te Re'o. Para que ese día nos encontremos, no como colegio, sino que como familia de la comunidad educativa de nuestra comuna Rapa Nui. 'Aŋarinā, 'i te mahana nei, mahana pae o te 'āva'e nei o Taŋaroa 'Uri, 'i mātou 'i Ahu Akio, mo haka take'a atu i te aŋa o te ŋā poki. Te roa mo hauha'a mo 'a'amu atu ki a kōrua i te matahiti o te Mahana o te Re'o i ha'amata ai 'i roto i te hare hāpī. Ia, te mahana ra'e o tu'a mau era, e ko riva pa'i mo kī atu, e ai rō 'ā pa'i te nu'u e ora nō 'ā, ko rāua te me'e i aŋi-aŋi. Me'e haŋa, he pu'a mai te rima ki te Mahana o te Re'o. 'I te matahiti 'a'amu mai nei, kī mai e koro 'Aka Haŋa Rapu, kī mai ai i te matahiti i haka piri ai te hare hāpī, 'i te matahiti 1995 i ha'amata mai ai. I aŋa ai, i haka piri ai ki te hare hāpī mo aha? Mo riva mo to'o mai i te ŋā poki mo haka o'o a roto i te re'o, mo haka ha'ara, haka 'ara 'e mo haka ha'ere a roto i te re'o rapa nui.